Third prize. First prize. Frame bing auction sāra yaora, katei bing ja sānaora jare. 6000. Chikha na sangngai leila. Okay, ishi artist user wing sai, chieina aksa pāng kaphā mi se. Sold. Ishi Shanao Long wui president. Ishi president hāng. Ishi ringphāna ji. Hithāda expect masāsāmane, mi 42 rāra kaji je. Mayo. Ishi mi marāni kathāda leisā jin wa. Kala khangayo so, auction sākhuira. Ngasigi painting competition si Shanao Long Imphal moina organize toubani, yengba chatlase. Sorry, Sasha. Kappa ya? Kappa. Thāna le. Artist, young artist tarākha shokra lei, khamathā thā kachungkha shokra lei. Painting competition yangra kahai chili aja ina khamathā meithui jingsai, ina yangra wui ni. Ithumwui ngashanli promote sāsāda haoshimli yaktak leina. Kala hi, young artist bing shokra tak leibing vang promote lāk sā, athumli platform khamina. Aja hi International Women's Day na. Chieina mapung phālāk eina lumlaolāk eina pamserle. Ada, khani thum hai aura dong deng dei da. You can give two, three, no? Auction lang nang ri na ri. It's like this is Ki for beginning, for us. Leikaibing dong i kathānnaobing na period rai. Yak thai chat khat le ko. Mathāna le. Kha kajin. Naobing, yak thai tarākha shokra lei. Young artist. Houjiksi moi yekpa loiraga, si painting sisu auction tourani. Sorry. Chat sui bang. Pisa ai re. Ni ni la. Tamtam ai de. Water gun thāna le, thāna le. Sa kek chi. Water gun thāna, kapai la contrast sālaga, awui thāda lighting ba jingthāna ji je. Proportion namdai re, arui awui anatomy bing namthāna, hi light nao te te nao si laga lighting ba jing. Outline tak te o khamar tak sa lo khali khali. Mana le. Lo sa sa bina, lari kita comic sa liya sa. Sa sa. Monochrome color namthāna. Iva jet color jawle. Oi, wala. Ito, ni sinai, ni sinai, ito. Creative kasā ba ji, deu kathāda haoshim semwui mong idea ba ji thāna ji. Thān ba ji. Aro na haoshim sem ba maleila kathāda haoshim semkāda khalei wui idea ba ji. Iva finishing na iva la ya. Close to photography original. More close to original na. Select sākahai mi frame chānao da lei. Phone da auction yaoyi. Frame chāle. Ina post sāra. Zai. Mathāli, mathā ya. Frame chāle. Matam leidoina ateidudi frame chanba ngamdre, si macha, sidi size chap chana leiramba. Sigadong auction sāhaowa ra, mathāna nai, no ningi. Ka auction li bang bang pai la ya, ni zao ni ni bang ya. Hi, painting hi, hina third prize kasāna. Kala hi, Ungsem Chithung na artist na. Song ila ke achda pang team ni shitse. Second. Ningshi Kashangbu. Ningshi na kere first. International Women's Day mapung phālāk kere ji hāngai. Congratulations. Shanao wui zimiksho sāda, shanao li yu khang sāda maning ne kha awui kathem wui vang, pāngthem kathem wui vang, talented sāwui vang, deserve sālāk eina khayui ne kaji hāngai. Yaruina sā pāng ngai na kapeni se. Pāng ne. Third prize. First, second prize iva. Frame ni auction sāra yaora, katei bing ja sānaora jare. Okay, ishi artist user wing sai, chieina aksa pāng kapeni se. Sold. Okay, ishiwui payment ishi sir, chipeimi keishi. Pikaine. 8800. Chieina, kachikathāna sangkhangai lei kaba. Kaja, 6000. Very good. Ishi sir, Shangam, Shaliwona 6000 jire. Cho, kachikathāna sangkhangai leila. Bidding. Okay, thāda achiwui shanao International Women's Day sāhaida sir, big gift sāuge 6000 eina. Next day, actually, the bang paymise, the artist sold. Artist pana rarino, kala, sorry, nila, number. Ining dali artist bia bune, talented sālāk kahai naongarā naolāk tuli. Most ishiwui Shanao Longwui president. Cho, bidding first la. Second, first and ina second, is him yaokne. Mathāna di kare. Kada, ni among le yo. Second. Ishiwui president hāng. Ishi ringphāna ji. Hithāda expect masāsamne, mi 42 rārak ji je. Mayo. Ishi mi marāni kada leisā ji nuwa. Kala arui ishi kathum lo yo shok ye, khangā yo shok, auction sākhuira. Chieina khangatei bing congratulations. Hila, nana khangachon laga, frame chanmilaga. Ishi naoda vang lam thamei da sāra. Hi encourage sākhavai. Platform phākhavai la sāngarokse. Mama, da arui chilak teo kahāng hānda lākhaone. Aja da hithāda hithāda competition room mida lei, ningrin jik teo kahāng mila khivang la jiba je. Oh, ithum hithāda art sāngseng seng sāla. Apong kachungkha lei je, ithum ma art liva ja kha mazangne. Kathāda teomeikha, chiwui, sorry, wrong khararchān sāle. Thāda kateo kahiwui hinala. And then picture speaks more than words kahāng thāda. Chi kahāng thāda ishinala Tangkhulwui, mishanwui hikathāda hi promote sā. Promote sātheiva laga, naoshinaobing jilila. Ma, khanuithotbing jilila. Jilila, plus, zak kachang kathāna matheirar kaja mibing jilila, hithāda mo jilila phaningshap khavai vang. Ithum shanao meinao da lam leng ni ba hi ba. Tongkli target sā. Kala ithum hi, hikathāda khayakbing hilila promote sāngaiva bam hak meidala. Ma, ai, ringphānai. Ishiwui haophok kho aja hina ya. Chine. Thāda nathumwui khangachon eina lak meidala sāvāse. Cho, ringphānai, khanuithotbing ni hithāda platform samphang ngasak jibing la, ringphānai cho, ni yaonai. Ningshinai cho. Nashiwui khi kalila, Shanao Longlila, mangā vāmeiruno. Aruila cho, sāvai ningshinai. Ji tongli. Nala ningshinai ra chithāda rāsākhamiu vang. Cho, ithumlila cho. New phap kathā je, chungmeida leingasak lei, ningshinai ra yo. Kathā mingok chingsi cho, thāda. Cho, chithāsai. Hello? Premier Bakna le background se hara. Cho, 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 cho. Pei lao niang. Haora, kala mayarnaowui rai sari malao, kala kongshang, wai da khalei, hangyai, mayarnaobingna rai sari paida saksā laga, khuji ngakmi sāya. Thāda, ram kala khuji ngakmi sāya. Kala chang, changwei, kala kachei. Hi, wortam hi khi kala kachei mathei mada. Thingkhu leiva, hi sakzanglāk eina khuilaga okthui sāya. Ithumwui Tangkhulli zat matailāk kahaiya kasān akha, hangyai kasān. Hangvu chān ngazek vāura kachi atamli, khangavaiya kachon, kachar va china phaiphir kachon hoiya da hānga, hangvu bingna khangavai, kala kachon, kala kachar va. Arang apa khaosāda, khuilaga athumna meila shatlaga, awui manglā chi, vāchiho kahai kala kapangtui khamatui atamli, khare atamli, shanaobingna ngavai kasā, record kasān, kazik eina kachar hi kakhanang. Khanukvana man sākahai hiya. Airport li ana yangsangmida khuini. Hi sample hi airport li hai khuisāsai.